درمدا بنوکاک، ہروکاک، السلام علیکم۔ بھاز ہورے آن پد شوان تتون ننا ملاقات مس، ماشاءاللہ۔ دا ٹائما گرمی مریک تو میل تے درخت آتا کیرغ آ تیرہ، ایہن تو اوفتو ٹائم مفک، سہب ئنا مالو پیش تنگرہ، گوربام تو وخت اس کہ ارے تینا مال تے ہمو سہب ئنا کشرہ تا، اودے انت پارے؟ شیوان۔ شیوان کیرہ تا، او شیوان کیرہ تا، او ٹائما ای دافتو ٹائم مفک۔ اوکا پد ولدا شیوان کریر تا، ولدا دیرہ شاپر کیرہ انت آتے، خوڑدہ غاتے اڑفیرہ۔ او ٹائما ٹائم مفک تو تا۔ ولدا کہ ارے تیرہ مال تیٹ کاپچر پٹیرہ، یعنی کہ ہرا کہ بئے بوچ ارے او اینو پک ولدا ڈکال ءِ۔ ڈکال ءِ اینو۔ تو استین گڑا پٹسا کیرہ۔ بالکل۔ تو دا ٹائما کہ ارے او ولدا بریرہ آرام کیرہ، ہیٹ تا، میل تا، جند تا بیرغ اس کنیرہ، دیر اس کنیرہ، دا پتل، اینو پتل نما خننگپک۔ چلو خیر۔ تو بسن خنان تا، دا زیدی نا ہرا علاقہ ءِ؟ دادے پارہ پھرڑی۔ پھرڑی، زیدی پھرڑی بھاز بھلو میدان اسے، ٹھیک ہے۔ تو بھاز مشہور ءُ۔ اینو ملاقات مس تو تا۔ اور ظفر جان بھی شاعر اسے بھلو، دا بزگلی ءُ بھاز شعر خلکنے، اور خلقی ءُ شعر خلکنے۔ اسہ کہ شعر اس مرے، دماغ ننا تازہ مرے، گڑا ولدا دا بزگل نا بارہ ٹی ہیت کینہ۔ جی مرے تا گڑا شعر اس۔ بسنے باسنی مالی آک روانہ ءُ، ہمارو زند اسے اوفتا گچینو، ہمارو زند اسے اوفتا کہ جوانو۔ بسنے باسنی مالی آک روانہ ءُ، ہمارو زند اسے اوفتا کہ جوانو، ہمارو زند اسے اوفتا گچینو۔ کھرو بزگل ءُ خوافسا دیرہ، ہراڑے دم درینگار آرام کیرہ۔ کھرو بزگل ءُ خوافسا دیرہ، ہراڑے دم درینگار آرام کیرہ۔ بسنے باسنی مالی آک روانہ ءُ، ہمارو زند اسے اوفتا کہ جوانو، ہمارو زند اسے اوفتا گچینو۔ کھرو بزگل اوفتو پاوہ اوارے، اوفتا مال تا چڑینگ آتا توارے۔ کھرو بزگل اینو اوفتو اوارے، اوفتا مال تا چڑینگ آتا توارے۔ بسنے باسنی مالی آک روانہ ءُ، ہمارو زند اسے اوفتا کہ جوانو، ہمارو زند اسے اوفتا گچینو۔ شاوانی پائک کان خانن شوان اس، اوفتے تو مچے کہ نن گپ ٹران اس۔ شاوانی پائک کان خانن شوان اس، مچے اوفتے تو کہ نن گپ ٹران اس۔ بسنے باسنی مالی آک روانہ ءُ، ہمارو زند اسے اوفتا گچینو، ہمارو زند اسے اوفتا کہ جوانو۔ واہ ظفر جان، واہ یار، انت شعر اس بنفیس، اسل روح ءِ ننا تازہ کریس۔ امر جوانو شعر اس۔ صحیح۔ اعجاز دا کڑی پر تول سنگت۔ سنگت نی ہرانگا ناسے اس؟ نے بھی ارے کھر اس؟ ہراڑے کھر نے؟ ہو، دانگاٹے۔ انت ءُ، میل ءُ، ہیٹ ءُ؟ میل ءُ۔ میل ءُ، صحیح۔ دا ننا سنگت ءِ۔ جی ہو۔ انت اعجاز احمد۔ جی ہو۔ سہب ئنا اسہ خواہش اس ظاہر کرے۔ پائے بھئی کان شوان تے تو ملن، کھری آتے تو۔ ای پاوہ انتئے؟ پائے بھئی مچہ سکون اس ملنے، آرام اس ملے۔ بازار نا شور و شراب، پڈہ غاک، ڈھینڈ آک، دا اے مہنگائی۔ جی۔ ولدا ایڑے کہ ارے پاڷ صافو ننے ملپک۔ ہاں۔ ہندا خواہش ظاہر کرے۔ ای پاوہ یار دا شار ٹی سہولت آک دنیا نا اریر، دا پائے بھئی سہولت انت؟ جی۔ ہمو سہولت، ہمو خوراک ہضم مف۔ جی۔ ہمو کہ ارے شور نا توار کہ ارے بندغ بے آرام کے۔ جی۔ گڑا انت فائدہ اونا؟ ہاں۔ گڑا ہرفین سنگت آتے ماشاءاللہ۔ ایسن میدان آ، پانہ کان چکر اس خلین، مچہ خلقی علاقہ ءِ خنن، دیہات ءِ خنن، بزگل ءِ خنن، چکاتا توار ءِ بنن، درخت آتا کیرغا تولن۔ تو ہندن دا خواہش ظاہر کرے کہ پائے اس کان۔ ہاں۔ دنیا ہرا کہ شاری زندگی او دا مچہ بالکل مر مرین، سیڈ مرین۔ کان خلقی و ماحول اسے ٹی تولن پاو، کان بالکل ہرفیٹ تا گڑا ایسٹ تا۔ جی۔ او خواہش ظاہر کرے کہ ہندنو جاگہ سے درکہ اوڑے موبائل آ مر مرے بندغ، جی۔ اوڑے کمپیوٹر آ مر مرے، نا۔ ٹھیک ہے۔ اوڑے کہ ارے درخت اسے نا کیرغا تولن مچہ سکون ملے ننے۔ جی۔ اوڑے چکاتا توار ءِ بنن، ہندن سمجھکہ او ننا ساز زیمل ننا ہمودے چکاتا توار ءِ۔ چڑینگ آتا توار ءِ بنن، او کہ ارے ننا دمبورہ ءِ، سروز نا ساز ءِ۔ میوزک ءِ۔ اور دیر ئنا، دیر تے خنن، چشمہ غاتے خنن، دیرک ءُ، قدرتی زندگی ءِ۔ تو گڑا ہرفیٹ ایسٹ تا ہندانگے۔ جی، ماشاءاللہ۔ پد اس خنبو خنار نمے بھاز خوش مسو، گڑا پن کان ملن ایتو تا۔ بسن ظفر جان نن تو اسکہ، او بھاز بھلو شاعر اسے۔ خاص کر دا ہراتم خلقی آ بندغ آتے خنک، کھری آتے خنک، شوان ءِ، گڑا ہمو ٹائما شعر ءِ جوڑک بھائی، دا اللہ تعالیٰ دا صلاحیت تسنے۔ دا کہ ارے اے مولہ نا سے۔ جی۔ مولہ خنسہ چٹوک نا بنگنورے۔ جی۔ ایلو مولہ درہ، مولہ اسہ بھاز بھلو درہ اس مسنے، مخلوق آک ہنانو بسنو مست ئنا دا ءِ، اور پکنک آ بھی مخلوق بھی کائک۔ تو اے جاگہ نا خوبصورتی دادے بھاز متاثر کرینے، دا شاعر ئس جوڑ مسنے۔ جی۔ ہندا خاطرا گڑا کور مس، بزگل مس، ہراڑے کہ ارے خوبصورتی قدرتی مس، گڑا او شعر ءِ تینا جوڑک۔ گڑا ننے بنفک تہ نن خوش مرینہ۔ ہاں۔ اگہ فرض کہ دا خلقی علاقہ ٹی مفن بھی، مر مرین بھی، ہندن سمجھہ کہ نن دانا شعر ءِ بنگن، تینے تصور ٹی، خیالاتے ٹی ہمو علاقہ ٹی محسوس کینہ، گڑا چنکو ننے سکون ئس ملک۔ پین نم جوڑ ارے؟ خیر الحمدللہ۔ طبیعت علاقہ جوڑ، دا ہرا جاگہ ءِ؟ پھرڑی؟ جی، پھرڑی۔ پھرڑی بھاز بھلو میدان اسے۔ جی، بھلو سے۔ واہ واہ، انت کھر ٹی نما انت انت مال ارے تو نما؟ مالر ہم میل کو، ایڑ کو۔ ہو، جی۔ میل نا تورنگ آسان ءِ یا ہیٹ ئنا؟ ہڑتوم آک تہ صحیح ءُ۔ نہ، پارہ کہ دا میڷ سادہ ءِ مچے۔ ہاں، میڷ سادہ۔ اچھا، میڷ ئنا خصلت انت ءِ؟ پائے اسہ میڷ ئسے نا کل پد اٹ تہ کارہ۔ جی، ہندن۔ لیکن ہیٹ کہ گڑا در و دانگ مریک۔ روڈ اٹ فرض کہ نم دیرے زیادہ احتیاط کیرے، ہیٹ ءِ زیادہ احتیاط اٹ دیرے یا میڷ ءِ؟ ہیٹ ءِ۔ ہیٹ تو نرک گاڑی خنا مرا۔ ہاں، نرک۔ میڷ نرپک۔ میڷ نرپک۔ اسہ وار اس دا وڈ ئنا ایریا ٹی تقریباً سہب ئنا مالو دا کھری آ شیوان کریسس تینا انت آتے، میل تے۔ گاڈی اس بسس بھائی، 20 میل تے خلکسس۔ دانا وجہ انت ءِ دا میل تے خلیرہ زیادہ روڈ آ؟ اچھا۔ میل پائے سادہ مریک بھاز۔ میل سادہ مریک نا۔ بھلا تینا۔ تو دانگ اینگ مفک۔ ہاں۔ گاڈی اس خنا، انتس خنا، میل سادہ ہنپک۔ ہاؤ۔ مچ ہیٹ بس خلیک ہیٹ تگہ۔ نرک۔ ہیٹ نرک، ہاں؟ ہاں، ہیٹ نرک۔ مش آ ہرا زیادہ لگنگ کیک؟ ہیٹ۔ مش آ ہیٹ لگوکا۔ ہیٹ۔ بس۔ جی۔ نن ہراڑے خنانن مش تا کنارہ غا مخلوق ہیٹ تورینے۔ جی۔ ہاؤ۔ اچھا، ہراڑے کہ ارے میدان مسنو، اوڑے کہ ارے میڷ مسنے۔ جی۔ کوچہ نا ای۔ ہاؤ۔ دا انت، میڷ انت نا، کوچہ نا ای؟ دا کوچہ نا ای میڷ۔ اور ہیٹ؟ ہیٹ مش ئنا ای۔ مش آ زیادہ لگک؟ ہاں، مش آ زیادہ لگک۔ میڷ ہم لگنگ کیک مش آ گپک؟ میڷ لگپک، میڷ بس ئنا کرک آتے تہ کائک، بڑزا بھاز لگپک، سیاہ پس زیادہ لگک۔ سیاہ پس زیادہ لگک؟ ہاں، سیاہ پس زیادہ لگک۔ نہ، سیاہ بلوچی نا لفظ اسے، سیاہ موننگ آ ءِ پارہ۔ پس کہ ارے ہیٹ ءِ پارہ۔ پس۔ لیکن نم ہرا پیہن آ ہیٹ مریک، براہوئی مریک، خیسن آ ہیٹ مریک، کل ئے سیاہ پس پارے، دانا وجہ انت یار؟ دا پیہن نا سیاہ پس پاپن، دادے پارہ میگڑ۔ دادے میگڑ؟ میگڑ پارہ۔ ایدے؟ ایدے پارہ بزگل۔ بزگل۔ گڑا سیاہ پس ہرا مون مس ہمودے پارہ یا کل ئے پارے؟ سیاہ پس ہیٹ ءِ پارہ نا۔ او، او، ہیٹ ءِ۔ او، دادے پارہ پیہن۔ دادے پیہن پارہ۔ اچھا، دافتا خوڑدہ غاتے انت پارے؟ دافتا خوڑدہ غاتے سور پانہ تا۔ سور او؟ جی ہاں۔ ایلو گلاڑ ہم پارہ تا، گلاڑ ہم ایفتا ءِ پارہ چاوہ؟ او، ایڑتا ءِ پارہ۔ ایڑتا ءِ پارہ، واہ، واہ۔ پاڷ ہرا نا مزہ کیک؟ پاڷ پیہن نا مزہ کیک۔ پیہن نا پائے مٹ ءِ او؟ مٹ ءِ پاڷ۔ لیکن پائے زیادہ بندغ کن کول بھی کیک تا۔ کول بھی کیک تا، گرم ءِ نا۔ ہاؤ، ہاؤ۔ نمے ہرا سیزن اٹی گڑا سی پاڷ کیرے، دا مدر، خروٹ؟ سی پاڷ نا سیزن لاباک۔ لاباک او؟ آبادیز مرے، گڑا سی پاڷ نا مزہ داسہ ءِ۔ لاباک دا شروع اسو داڑے نن، دا داسہ تو خیرہ بغا۔ مچٹ داسہ یکوئی دوکوئی آ شروع مننگ اٹی۔ یعنی کہ نم ہر وخت سی پاڷ کنپیرے؟ ہر وخت کنپنہ۔ آبادی مس سی پاڷ گنج مریک۔ ہاؤ، ہاؤ۔ آبادی متو، اینو خو ڈکالے۔ اینو خو ڈکالے، ہاں؟ ڈکالے، ہاؤ۔ کنے لگے گڑا کھری آ ہراتم پھر مس بھاز خوش مرو۔ بھاز خوش مرو۔ ڈکال مس گڑا کہ ڈکال اینو مس سمجھکا تو اوکے ڈکالے، ہاں؟ ڈکالے، ہاؤ۔ او ہو ہو ہو۔ بالکل۔ اللہ کرو بھائی۔ سادات آ، سادات اللہ ءِ پین۔ سادات اللہ ءِ، بس دا سادات آ خاطرہ۔ ننا گناہ بھاز ءُ انسان آتا۔ دا بے گناہ ءُ۔ اللہ پھرس کے، آبادی اس مرے، گنج اس مرے، او آباد مسن، آباد مرون، ٹھیک ہے؟ انتئے اوفتا سوئی کنینہ، نم آباد ارے اوفتا وجہ غان۔ ہاں، اولا، اوفتا وجہ غان۔ پورا روئی زمین۔ تو پھر ٹی اللہ تعالیٰ بھاز بھلو برکت بھلو تخا۔ برکت سے۔ پورا کھوکا زمین زندہ مریک۔ بالکل۔